Railangbe ge Hera zu tua da, zai pakenabe ge children ministryme zu tua lei. Aigumbe opportunity kibe le kaibibe ziegene, a zi zene Peramninglaneume, a peu zi zene Nsalakneume, a kelo zi zene Samjiram Village, zai a gu state zene Nagaland. Namai i ne Hera sambam kei rabe zene, Keraibe Thessalonicame perak 4 pedum 1 gene 18. Pe peireige raw gaibe, Hera ne neibe lilung tha, pedum 1. Nâlangbe ge mipuiname gau, ningnui ne tewtat ze bambe luigum ze, ’ndaigum lung ra mei, zai ’ndaigum Hera suining tew ra mei be hangge, anui dagene ningnui getei lube ze chigum tewran kaibibi bam ra heguang Isua gene anui ningnui je kiam ze kecheu ra gai lei. Pedum 2. Ningnui ze anui ne heguang Isua ge zene Hera ne geteiliabe ramme peibeibe ze ningnui ne chî la daseu. Pedum 3. Aize Hera ning tak daseu, ningnui je tew’nchi gaibe, chize ningnui hangleutewbe gene ’mbia rabe zeu. Pedum 4. Ningnui hangkat-kat ne pe nâu je ka’nchibe benai hengeu pakezei gene tei rabe tak ze chî lei. Pedum 5. Zentelme Hera je chîmakme gum ze ngau’ntatlakbe gene mak zeu. Pedum 6. Chi ningnui ze besie luî gene anui ne deiliantua gaibe luigum ze mâ de hedingkame ra, zai aipau deu ge pe sikina dage kesiatew mak rabe zeu, heguangpeu â airamme leine peireige hegum lupeu daseu. Pedum 7. Hera â anui je kahababe hangge kû me lei, kane ’nchichak ge bam ra kû zang lu. Pedum 8. Chipau ziegene aize ngaukanenabe kau â, ziemmena je ngaukanenabe mak ze, kane Hera je ngaukanena de lei, ningnui je herui ka’nchibe peipeu zeu. Pedum 9. Kane mipuina kat-kat je hungchî rabe deu ge â, mi gene de ningnui hangge ningnui dage raw gai ra nang ta de lei. Kat-kat je hungchî rabe hangge Hera ne ningnui je â getei gai bei la daseu. Pedum 10. Zai gesang de lei, Makedonia leine ge ningnui ne mipuiname je hung ze la de lei. Kane mipuiname gau, tâtew ran kaibibi ra ningnui je anui ne kecheu ra kai de lei. 11. ’Nsimrim ze lung ra heka ra, ningnui tângeu bamchi ra, zai anui ne ningnui je chau gai beibe luigum ze ningnui ba ne tâtew ze bam ra hangge zeu. 12. Chidezai hela kau ramme ne ningnui je hengeutew ze bam ra i mechang ra, zai mi-mi ge zede tângin mak ze bam ra hangge zeu. Pe peireige raw gaibe, heguangpeu wangkeu rabe. 13. Kane mipuiname gau, chaidime rasam ze ningnui ne chîmak ze bam ra anui ne luneime de lei, miramme kaheguibe game gum ze ningnui duangga ze bam mak ra hangge zeu. 14. Isua chai lu ringchu dai dibe anui ne numi ze bambe luigum ze, Isua ge zene Hera ne zekeu dime ze pe dage nguakuakchu kam gai gu daseu. 15. Heguangpeu gu sam gene aize ningnui je anui ne rangchichak kai lei. Chi heguangpeu wangbe mai riâ ’nsakua gai beime, anui keringme zene zekeu dime suatat rai ra mak lei. 16. Heguangpeu â angelme ruage ka’ngguapeu gu gekube kuâ gene, Hera gu hegei luîkie kuâ gene, kusia kai ze tinggîmbe ne wangkeu gu daseu, zai Khrista gene chaidime ne churai gu lei. 17. Chidezai heguangpeu je tingkai gene hedau ra put kai beime, anui ring ze bamme ze kemua ge penui dage nguachum pam gai gu lei, zai chigum ze pehî ’nsangne ge heguangpeu dage anui bam bam ra de lei. 18. Chidaze aipau rasam zene kat-kat suitew ’nta ze bam bam lau. Rasam kaibe ge Hera ne hingnam mai lau.